ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, थौं चाहिँ झी थन नयाँ बजारयु हारती नेवारी रेस्टुरेन्टय् वयेगु दु ला। थौं चाहिँ जि नाप झी चिपगु निल सर्ट मुभीया टिम मेम्बर्सत, झी डिरेक्टर अले हिरो हिरोनी दु। सो थौं वय्कःपिं नाप खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। सो आः वय्कःपिन्त लसकुस यानाच्वना। ज्वजलपा। ज्वजलपा। लसकुस दु नि फुकसित। सुभाय्। ज्यू, दकलय् न्हापा झीउ थ्व पोडकास्टया फर्म्याट अनुसार, हजुर, स्वकुमि पासापिन्त परिचयनं सुरु यायेमाली ला। ज्यू, लेडिज फर्स्ट यायेमाली। हजुर। ज्वजलपा, जिगु नां सलिना महर्जन। जि चाहिँ मिस नेवाः 1142 रनर अप, आः चाहिँ मास्टर्स ब्वनाच्वनागु जुल। हिरो। ज्वजलपा सकसितं, जि मनोज महर्जन। जि छु धायेमाः, कलाकार जुये प्रयास यानाच्वनागु दु धायेमाः। ज्वजलपा, जिगु नां यवन शाक्य, जि चाहिँ चिपो निलयु डाइरेक्टर। सुरु याये। चिपगु निल, मला, आः उके बारे भतिचा खँल्हाबल्हा यायेमाली, हा? झी डाइरेक्टरनिसें सुरु याये। लोकंह्वाःम्ह साहित्यकार केशरमान सर खः, केशरमान ताम्राकार सर खः। हजुर। उइके छौ चाहिँ कृति हे मध्ये चाहिँ छौ चाहिँ थ्व चिपगु निल धाउगु कृति। हजुर। कृति नं पिहां वःगु खः, उइके चाहिँ थ्व पिहां वया चाहिँ थ्व 40-50 वर्ष न्ह्यः सायद। उइकं धाउ हिसाबं चाहिँ 40-50 न्ह्यः चाहिँ पिहां वःगु थ्व बाखं जुल। थ्व चाहिँ छौ किताब खः कि? किताब, उइके हजुर, किताब। कविता? कविता मखु, किताबै खः, बाखं, साहित्य बाखं खः थ्व। धायेबलय् चिपगु निल धाउ छौ किताब छुट्टै दु का, मला? हजुर। थ्व चाहिँ झीसं छौ सर्ट उकेत कम्प्याक्ट यानादीगु कि? हजुर, हजुर, कम्प्याक्ट याना। अथवा व बाखं यक्व ताःहाकःगु बाखं जुल। झीसं सर्ट मुभी पनि छौ फर्म्याट हे हिबलय् चाहिँ भतिचा उके बाखंत चाहिँ व मिलय् याना चाहिँ झीसं फर्म्याट हयेगु खः व। छौ न्यने मास्ति वल, आः जस्तै थ्व झीसं कम्प्याक्ट याउ धाइदिल, मला? हजुर। आः थुके झीसं थ्व सिक्वेल अथवा थुके चाहिँ लङ भर्जन वइतिनि कि? थुके सायद व आः तत्काल धायेफु मखु। मला, तर के धाःसा गुलिं कमेन्टत स्वइच्वनागु खः, व चाहिँ सेकेन्ड पार्ट वइला, माल धाइच्वंगु खः, मला। उकिं बिचाः यानाच्वनागु खः, आः तत्काल चाहिँ जिमिसं धाये मखु, जिमि टिमं धाये मखु। हजुर। मला, तर भविष्यय् जुइफु सायद। छाय् थ्व बिचाः यानादी माःगु, आः थ्व एकदमै लोकं ह्वानाच्वंगु दु, मला। हजुर, जितः नं हजुर। पर्सनली झी नेवाः ख्यलय् थौं भतिचा मवःनि थें लगे जुयाच्वंगु, फिल हजुर, जुयाच्वंगु। हजुर, हजुर। अन अले व ठ्याक्क उबलय् स्वये मनोजं लिंक स्वयेगु, मला, हजुर। मनोजं फेसबुकय् सेयर याःगु। उके व अनुसार जिं ठ्याक्क सोचे याःगु जक मखु कि वस्यां अप्वः खने दु थुके। ए, ए। अले मनोजया अभिनय जुल, हजुर। मला, झी नानुया जुल, हजुर। निरिसा। निरिसा, निरिसा, मला, वय्कःपिनिगु उलि खँ मल्हाःसां, डायलग मदुसां वय्कःपिनिगु एक्सप्रेसन एकदम पर्फेक्ट दु। हजुर, हजुर। मला, उके जिमित कि थुके मेगु सिक्वेल माल, मला। जि चाहिँ मखुसा चाहिँ थुके दये भति झीसं। एटलिस्ट छौ फुल्ली लेन्दी मुभी छौ माल। मला। थ्व चाहिँ जब पासापिं नि, झी कलाकार पासापिं नि, उमि पनि मेहनत खसु हो नि। उमि चाहिँ थयो बांलाक ज्या बिल कि, म जिं हे सोचे या मखु, थपाय् थौं चाहिँ मन ति पनि चाहिँ वो जुन रिभ्यू तो प्यां वइ ला चाहिँ नि। जस्ट मनोज, सलिना, निरिसापिनि जस्ट ओभरअल टिमइ पनि मेहनत हो। वय्कःपिन्त ला जिमिसं स्क्रिनय् खने खः। हजुर। मला, आः जस्तै अफ स्क्रिन हिरो धायेबलय् ला झी डाइरेक्टर नं खः। मेन धायेमाःम्ह ला थुके जुल नि। हिरो तक, म डाइरेक्टर तक क्यामेरा जुल नि, म धायेमाली। पर्दा जुल नि, म धायेमाली का। ज्यू छ, मनोज, धायेमाल ला। मनोजया एक्सपिरियन्स गय् जुल, थ्व चिपगु नीलः? चिपगु नीलः न्ह्याइपुसे च्वन। जस्ट न्ह्यःने योबन दाइनं चाहिँ जस्ट छौ सर्ट मुभी चाहिँ याये मानि धया खँ जूबलय् नसें हे खँ ल्हाये मालीबलय् चाहिँ, जस्ट व सुटया जुन दौरानय् चाहिँ थेचोय् वना चाहिँ सुट यानाबलय् सुथंनिसें बहनी तक च्वंबलय् जस्ट व सुट नं एकदमै न्ह्याइपुसे च्वन। गुबलें गुबलें चाहिँ गथे जुयाच्वन धाःसा सुटय् वन अले व छु मिले मजुइ, छु मिले मजुइ धुनि, व गुबलें भाइब मिले मजुयाच्वनी, गुबलें ज्या याउ चिज त मिले मजुयाच्वनीबलय् चाहिँ मन व गुलि खुले जुइमाः, उलि खुले जुइ मखुसा। एज एन एक्टर ज्या याइबलय् नं मज्जा वय्काः फुक्क माहौल न्ह्याइपुसे च्वंकाः चाहिँ ज्या याइबलय् चाहिँ गुलि खुले जुइमाः, उलि खुले जुयाच्वनी। अले अन सुटय् चाहिँ एकदम न्ह्याइपुसे च्वन, टिम मेम्बरपिं नं, जस्ट टिमय् दुपिं नं मला। आः झीपिं अन स्क्रिन खनाच्वंपिं, स्क्रिनय् मखंपिं दाइपिं, जस्तै योबन दाइपिं दु, झी क्यामेराम्यान दाजुपिं, रकी दाइ, मखं। अले व झी तामाङ दाइपिं दु, मला। अले फुक्क न्ह्याइपुसे च्वंगु। अले ज्याजी यानाच्वंगु खनाच्वनीबलय् नं, का थ्व चाहिँ बांलाक यायेमाः हे धइगु, फुक्क स्वयाः नापं छौ भाइब मिले जुइबलय्। न्ह्याइपुसे नं जितः ला, आः बहनी लिपलाक च्वनाच्वनेमाःसां नं, ए, थौं लिपलात, याकनं मन माल, धायेगु चाहिँ अय् मजू छु। हजुर। ठीक, जस्ट आराम यायेगु, ज्या चाहिँ बांलाक यायेमाः। तर छौ खँ सी मखु, उबलय् चाहिँ म झी चाहिँ नियम भचा लिपाउ परि त मला। लिपाउ छु। जिमि भचा चाहिँ के धाःसा सुटिङया, व जुन, व सुटिङय् ध्यान वंबलय् जिमि सायद 5 बजे जुल हे म, झी दाने। यो जुन त भिडियो फुक्कं देखे सिरल, ड्युरेसन गुलि लगे, ग्वःन्हुं सिरल? थ्व खास छन्हु सिरके धाइगु चाहिँ प्लानिङ खः मला। झीसं चाहिँ पुरा टाइम कोड तयाः प्लानिङ यानागु खः, तर पुरा झीगु चाहिँ टेक्निकल प्रब्लम जुयाः चाहिँ निन्हु लगे, सुटिङ याना चाहिँ। निन्हु सिरौ जुल। निन्हु जुल। लोकेसन गन गन जुल? थ्व लोकेसन चाहिँ मुख्य कथं चाहिँ दक्वं लोकेसन चाहिँ थेचोय् जू जुल। अले छौ सिन न्हिनय् सिन व निरिसा व मचाय् सिन चाहिँ झिला थन जंगलय् याना जुल, व इन्मालय् याना जुल। ज्यू, नानु एक्सपिरियन्स? ज्यू चाहिँ फर्स्ट चाहिँ दाइनं, योबन दाइनं जितः अप्रोच यानादीबलय् चाहिँ जि पोजिटिभ क्यारेक्टर खः जि चाहिँ। हजुर। धकाः पोजिटिभ जूसां चाहिँ जि छकः स्क्रिप्ट चाहिँ, हजुर। वना स्क्रिप्ट वाइज वनीबलय् चाहिँ जितः व फिल यल सु, जुन वे नं चाहिँ गुकथं चाहिँ निरिसाया पोर्ट्रे यानातःगु हजुर। छौ सन्देशमूलक खँ छ थ्व, हजुर। मेसेज गिभिङ जुल, short movie with positive message। सो थ्व चाहिँ जि पोजिटिभ क्यारेक्टर जुया, उके चाहिँ छौ ब्रिज जुयाच्वंगु दु नि साइड, मनोज निरिसाया बिचय् चाहिँ छौ ब्रिज। पुल जुयाच्वंगु दु नि। सो व ब्रिज एक्ट याना जितः उके रोल नितिं त चाहिँ एकदमै इन्ट्रेस्ट वल, एक्साइटेड जुल फर्स्ट डे। सो रेडी जुया अले म मनोजं धाःथें, झी चाहिँ नापलानाच्वंपिं, झी म्हस्यूपिं जुया नं ज्या यानाच्वनु मखु, सो, थःत यःगु ज्या यायेबलय् चाहिँ ज्या यानाच्वंगु थें प्रेसर चाहिँ मजुल। झीसं चाहिँ न्ह्यइपुका, उइत चाहिँ झीसं ज्या नाप नाप न्ह्यइपुका। व दाइनं नं धयादिल, वय्कलं नं धयादिल। झीगु ज्या सिधये धुंकाः नं झी अन बन तक झीसं छु एकदमै रमाइलो नं जुल, इन्जोय। हजुर, इन्जोय नं याना। झीसं ज्या खः धकाः अय् प्रेसर मयाना चाहिँ झीत यःगु जुल, झीत एक्साइटमेन्ट नं जुल। व कथं चाहिँ यक्व न्ह्यइपुसल। ज्यू। आः, मनोज ज्यूलाई झीसं स्यू, मला वय्कः चाहिँ थिएटर वंम्ह जुल। नानु अथे छुं पास्ट एक्सपिरियन्स? जि चाहिँ एक्टिङ चाहिँ जितः अभ्यास कं मवं, मला थ्व चाहिँ जि फर्स्ट जुल डायलग्स मिनाप वन। थ्व डेब्युट धाःसां जिल का, मला हजुर। सर्ट मुभी। Yes. थ्व बाहेक चाहिँ झीसं छु मोडलिङ नं? हजुर, जि चाहिँ मिस नेवाः प्याजेन्टले चाहिँ, हजुर। त्याकु खः, मतलब, व लिपा चाहिँ मोडलिङ फिल्डले चाहिँ वनाच्वनु दु, रनवेपिं जुल, हजुर। फोटोसुट्सपिं जुल, हजुर। एज एन इन्फ्लुएन्सर याना चाहिँ जुयाच्वनु, वो बाहेक चाहिँ जि न्हापांनिसें डान्स याना। सो डान्सर, एज अ डान्सर, जि चाहिँ मिडिया फिल्डय् वनाच्वनागु दु, म्युजिक भिडियोज फिल्डय्। अथे याना चाहिँ मिस नेवाः, गुलिगूगु मिस नेवाः जुल छि? जि चाहिँ झिंछसः व पीनिदँया, 2022। 22। हजुर। जि ला हानं छकः यौवन थाय् वने। हजुर। यौवनया भतिचा एक्सपिरियन्स, गुलि वर्ष दत, मला, थ्व फिल्डय् लगे जूगु? अच्छा, चाहिँ थ्व सर्ट मुभी जुन आउटपुट खन्ने दिन्छ। हजुर, हजुर। व धाइबलय् छकलं व मखने छु, मला, थुकिया स्टोरी गथे, व भतिचा सेयर दे। जि थ्व फिल्डय् लगे जूगु झन्डै 14, 15, 15, 16 वर्ष लगे जूगु, जि स्टार्टिङ लगे जूगु, जितः टोटली चाहिँ लगे जूगु चाहिँ जि नेपाल मण्डल टेलिभिजन व पुरे बाखं त दाइ सिरियल देखि लगे जूगु हो। हजुर। देखि लगे जूगु, जितः 8-9 वर्ष चाहिँ जुल कि कन्टिन्यू बिया हो कि। उ दन्दिल मासु चाहिँ फर्स्ट डे यौवन डिरेक्टर ला जू मखु जुइ। मखु, मला, मखु। फर्स्ट डे गेना स्टार्टिङ गेना जुल व भति जि फर्स्ट डे ताठे दाइ हो, जि छम्ह एज अ छम्ह चाहिँ जि छम्ह लाइट म्यान चाहिँ, जि टेक्निकली चाहिँ जि ज्या यानागु हो। ए, हजुर, हजुर। अन चाहिँ आः जितः चाहिँ टेक्निकली भति चाहिँ यक्व इन्ट्रेस्ट नं जुल। हजुर। अले सुरुवात चाहिँ जि चाहिँ अब लाइट साइट थुके मिले, थुके क्यामेरा स्यामेरा थुन बिउ। हजुर। यो देखि सुरुवात यानागु खः जि। अले व जुजुं जुजुं क्यामेरा नं नलेज दया वल, लाइट नं नलेज दया वल कि मस्यू चिज चाहिँ जि चाहिँ अझ अले चिज चाहिँ अझ जि बने उतर याना जि। हजुर। जस्तै युट्युब नं स्वया याना चाहिँ अले विभिन्न वर्कसप त जि नाछि नेपाली ज्या नं जुल। व वर्कसप नं वना जि यक्व। अले जुजुं जुजुं जि पहिला सुरुवात हे ला जि छम्ह एज अ छम्ह टेक्निसियन हे वया। अनं वया लिपा चाहिँ जि अले एडिटर ज्या जि। जि अले कम्प्युटर नं कुटिकुटि समथिङ सिके यो जुजुं चाहिँ। दकलय् न्हापा ला थ्व फिल्डय् हःम्ह मनू त जितः मुके मुसे ताला जितः चाहिँ, जिगु गुरु, जिगु थ्व मार्गदर्शक धाये माः नि, थ्व थाय्, थ्व चिज चाहिँ जितः थन तक थ्यंकेत एकदम तःधं भूमिका म्हितूम्ह चाहिँ जि उमेश स्थापित दाइ, थ्व छम्ह वय्कः जिगु गुरु नं खः वय्कः। हजुर। वय्कलं हयादिउगु, हयादिउ कथं थ्व थासय् जितः। अले एडिटिङ खँके वने जि, एडिटिङ स्यने ज्या खः जि प्रदीप खड्गी दाइ थ्व वय्कः, वय्कः तसकं वय्कः, अले जितेन्द्र महर्जन धाःम्ह नेपाल मण्डल टेलिभिजनया दाइ, वय्कलं जितः ज्या स्यनादिउगु खः। अले व जुजुं जुजुं जि अले क्यामेरा, अले लिपा चाहिँ मजिल हात सिनेमाटोग्राफी नं स्यने माली धाइ। छगू झी नेवाः चाहिँ कति छगू प्रब्लम चाहिँ छु धाःसा दक्वं चिज थ्व धाःथें जि मखु, थम्हं हे या, लगभग लगभग याये माली, जुन चाहिँ जि सिनेमाटोग्राफी नं जि ज्या स्यना। हजुर। स्यस्यं वना चाहिँ अले सिनेमाटोग्राफर नं जुल। अले अनं वया चाहिँ अले जि थ्व केही वर्ष न्ह्यः चाहिँ, जि 6-7 वर्ष न्ह्यः चाहिँ, जि चाहिँ थ्व बाखंचा टिम नाप जि टेक्निकली भचा खँ व जि चाहिँ अले जि व त्वःता चाहिँ जि थःम्हस्यां चाहिँ सर्ट मुभी दयेके सुरु याना वया। अले थन तक छगू जि। मनोज भतिचा एक्सपिरियन्स, पास्ट एक्सपिरियन्स? जि खास आः थ्व क्यामेरा न्ह्यःने खनेदय्क वयागु चाहिँ यक्व मदुनि। सालुगाचा जि चाहिँ। सालुगाचा स्वया न्ह्यःने नं छगू चाहिँ म्युजिक भिडियो याना। ए, हजुर। हलिउड के म्युजिक भिडियो। नेवाः हे? नेवाः हे। हजुर। नेवाः, वगु चाहिँ नेवाः व नेपाली मिक्स का म्ये चाहिँ। हजुर, हजुर। अले जिगु मचाबलें निसें पासा छम्ह दु गगन राज डंगोल, हैन? हजुर। सालुगाचा डाइरेक्टर, सालुगाचा हजुर। डाइरेक्टर। अले जिपिं न्हापा मचाबले निसें हे म्हस्यूम्ह रोजमान जुल। अले आः इपिं म्युजिक यानाच्वंपिं, अले जिं नं न्हापा मचाबले निसें हे नाटक निटक याया छु, सडक नाटक यानाच्वना। अले व हिसाबं चाहिँ अले इमिसं व म्युजिक भिडियो त दयेकाच्वंगु जुल। अले उके चाहिँ गगन राज डंगोल पासां चाहिँ एप्रोच याःगु जुल का, का छगू म्युजिक भिडियो दु, झी नापं याये माल धकाः। फर्स्ट एप्रोच है? अँ, थ्व क्यामेरा न्ह्यःने लागि। हजुर। न्हापा उके न्ह्यःने चाहिँ जिं थिएटर जक यानाच्वनागु जुल। अले थिएटर चाहिँ जस्तै सडक नाटक धाल नि। हजुर। व चाहिँ झीसं त्वालय् त्वालय् झीसं थम्हेस्यां स्यना वनेगु कि अथवा ए, मखु, मखु। सुं नं खास गुरु अब चाहिँ? सडक नाटक चाहिँ खास स्ट्रिट थिएटर धयागु जुल। हजुर। अले आः मेगु थिएटर चाहिँ जि सर्वनामय् सयेकागु का। न्हापा मचाबले चाहिँ अब बाल क्लब धया जुया जुइ नि, अले थासय् थासय् चाहिँ व अवेरनेस लागि चाहिँ सडक नाटक याः जुया जुइ नि। व चाहिँ आः झी त्वालय् त्वालय् अथे, अँ, त्वालय् त्वालय् हे वना या, अले झी थ्व नेवाः व एन्सियन्ट व प्याखंपिं दइ नि। झी भिं प्याखं धया, खः प्याखं धया, राजा रानी उके कहानी धया। अले न्हापा मचाबले अय् उलि नं भाग कायेगु का। ए, ए। इन्ट्रेस्ट दु हिसाबं। अले उबले चाहिँ जितः गथे जू धाःसा व नाटक यानाच्वनीबले जितः स्वया चाहिँ मनूत न्हिल धाःसा, ओहो, जितः स्वया न्हिलाच्वन धकाः चाहिँ व छगू खुसी जुइ। अँ, अले व हिसाबं नं भति चाहिँ इन्ट्रेस्ट चाहिँ जागे जू थें जुल। अले +2 सिधयेका चाहिँ थिएटर नं दइ खनि धयागु चाहिँ सिल जिं। अले अन चाहिँ दुने अझ झन व इन्टेन्स एक्टिङ त स्यनी खनि, लाइटयागु खँ जुया जुइ नि, साउन्ड जुइ, अले व हाकु पर्दा दुने चाहिँ एकदम हे न्ह्याइपुसे च्वं माहौलय् चाहिँ व दर्शकपिं लिक्क च्वना लाइभ पर्फर्म यायेबले झन हे गयो गजब जुइ खनि एक्सपिरियन्स दया चाहिँ। अके झन यक्व साल। अले व स्टेजय् थाहां वनेबले छौ अरा हे छुट्टै जुइ, छौ एनर्जी हे दुने, ओहो। अले न्हापा चाहिँ अब मनूत जितः स्वया न्हिलाच्वन धाइथें जक जुइ, तर अन वने धुंका चाहिँ जि एज एन एक्टर नं छुं चाहिँ छौ अवेरनेसयु लागि जि मिडियम जुइ फु, छुं चाहिँ जि पोर्ट्रे याये फु, देखं रिस्पोन्सिबल नं जुइ एक्टर कि, यो खँत चाहिँ यक्व अन सीका थिएका। अले थिएटर जर्नी चाहिँ +2 धुंका स्टार्ट याना। अले सर्वनामय् जोइन जूगु गुलि इयर यात? जि 2017 य् जोइन यानागु। 17। 17 य् जोइन यानागु। अले 17, 18, 19, 6-7 वर्ष, 7 त वर्ष। 6-7 वर्षय् जि पाँच छ वटा नाटक याना। अले इन्टरनेसनल टुर नं याये खन। थिएटर नं हे, व नाटकयु बिति महोत्सव भाग कायेत। झी स्वकुमि पासापिं गुलिं नं, मनोजयु फ्यान्सपिं गुलिं, मला, वय्कःपिं नं थ्व फिल्डय् वय् इन्ट्रेस्ट दुसा, छु झी मनोज गुगुं थिएटर इन्भल्भ दु कि? जि चाहिँ खास सर्वनाम थिएटर हे खः न्हापा सय्कूगु चाहिँ, जि अशेष मल्ल सरं चाहिँ स्यनादीगु। हजुर। अले नाप नापं आः ला काठमाडौं यक्व थिएटरत दु, मण्डला उतिकं चले जुयाच्वंगु दु, हजुर। शिल्पी, थन कौशी, अले कुञ्ज, यक्व थिएटरत दु। अले छिकपिन्त नं सय्के मास्ति वःसा, थुइके मास्ति वःसा न्ह्यागु थिएटरय् वना, थन हे वने माः, अन हे वने माः धइगु मरु। अले न्ह्याथाय् वना सय्कादीसां जिउ। थिएटर। बेसिक दुने झी थिएटरय् सय्के वनेबले फर्स्टय् बेसिक कोर्स धार दइ जुइ, मला? हजुर, हजुर। व गुलि ड्युरेसनयु जुइ? स्वया स्वया जुइ, गनं 3 महिनायु चले जुयाच्वनी, गनं 6 महिनायु चले जुयाच्वनी, गनं चाहिँ 1 वर्ष अथवा 2 वर्ष डिप्लोमा हे रे हानं दु। एक्टिङ कोर्स आः ला फिल्म एकाडेमी रे हानं खुले जुयाच्वंगु दु। अले अन चाहिँ सय्कादी फै। जिउ, सलिना थाय् छकः वनेमाः छु ल, मला, सलिनायु छुं कोर्स कायु दु? कोर्स बिदा, जी, जी। एक्टिङ कोर्सयु छुं माय्? जी, हो। डान्सिङयु? डान्सिङयु चाहिँ जि SLCयु बिदाबले चाहिँ, मचाबले निसें खास जि चाहिँ डान्स याये एकदमै यःगु छ। हजुर। अले जितः चाहिँ मम्मीपिसं, अङ्कलपिसं चाहिँ जिं यक्व प्याखं ल्हुयाच्वनी, जोइन या, जोइन या चाहिँ धयादी। हजुर। तर जि चाहिँ व हे भिडियोजपिं स्वया, युट्युब भिडियोजपिं स्वया इन्ट्रेस्ट छौ जागे जुल। हजुर। अले SLCयु बिदा 3 मन्थ्स बिदाले चाहिँ जि कम्प्युटर कोर्स, हजुर, सुथे। हजुर। अले बहनी पाखे चाहिँ डान्स, 3 मन्थ्सयु डान्स क्लास कयागु का 3 महिना बिदाबले। हजुर। अले अन वना अले बेसिक कोरियोग्राफी अय् स्यनी अन चाहिँ। हजुर। अले जि व स्यना चाहिँ जितः छौ स्पेसिफिक डान्स फर्म चाहिँ यल, छु पपिङ धका। पपिङ। अले व डान्स फर्म जितः यल, अले युट्युब पाखें चाहिँ जि व स्यना स्यना छ्यला वना। अले प्रो जुजुं जुजुं आः जिथाम। अले 3 महिना चाहिँ कोर्स कायु जुल। 3 महिना वं लिपा चाहिँ फुकट कोरियोग्राफी थःम्हेस्यां छ। कोर्स, वं लिपा स्पेसिफिक छौ थ्व हे डान्स फर्म, डान्स फर्म किला यक्व हे दुनिसा, हजुर। हिपहप, क्लासिकल। हिपहपले नं यक्व डान्स फर्मले जितः छौ डान्स फर्म यल, अले पपिङ, जि व हे पपिङ। पपिङ, जिगु बडीत सुट जू डान्स हे व। थौंकन्हय् थ्व युट्युबं याना झी स्पेसली यङ्स्टरतय्त एकदम हेल्प जू होला। एकदम, एकदम। तर न्ह्यागु नं यदि थःके छुकी प्यासन दुसा भतिचा स्यने ला मानि ला। हजुर। एक्सपिरियन्स भतिचा सेरेन देला। स्यने नं माः ला खः, तर युट्युब छौ ग्लोबल प्लेटफर्म दुनिया, इमिसं नं उकिं स्यना काये फइ मला। हजुर। तर दक्व झीसं स्यना कायेगु झ्वलय् चाहिँ राइट छु खः, रङ छु खः, झीसं गुरु छम्ह माल। गुरु छम्ह छौ, गुरु नं मखु, छौ पोइन्ट आउट याये माल। हजुर। झीसं व कयाच्वंगु ला जुइ मला इन्फर्मेसन, तर झीसं चाहिँ इम्प्लिमेन्ट रङ यानाच्वंगु जुइ फइ। ए, हजुर। छौपट्टि थुके चाहिँ रङ जुयाच्वंगु दु धयाबीम्ह चाहिँ छम्ह माः थें च्वं, मला न? मार्गदर्शक छम्ह माः। मार्गदर्शक, यस। राइट डिरेक्सनय् थ्व चाहिँ छौ रङ जुयाच्वंगु दु नि। हजुर। धाइम्ह चाहिँ माः, छ चाहिँ स्यना स्यना काइ, तर टाइम ड्युरेसन काइ, सुनां न्हापा काइ स्यना, सुनां चाहिँ लिपा स्यना काइ। डिरेक्सन बीम्ह छम्ह दत कि चाहिँ न्हापां हे करेक्ट याना वने फइ धइगु चाहिँ। योबन? हजुर। योबनयात आः छिं मनोज सलिना, मला? वय्कःपिं हे काये धका फर्स्टय् हे सोचे याःगु खः कि? मखु, मखु, अथे मखु, जि म्हस्यू नातां हे मखु कि, मला, जस्तै चिपगु निलःयु जुन बाखं तयार जुइवं, केशवमान सर इपिं बाखं जबर स्क्रिप्टिङ जुइवं का। हजुर। क्यारेक्टर तयेगु झ्वलय् त जिमिसं यक्व हे चिज चाहिँ सोचे याना छ। हजुर। सोचे याना छ। मनोज ला म्हस्यू, म्हस्यू ला एक डेढ वर्ष जति, मला, मनोज चाहिँ। हजुर। खंगु ला अब मनोज चाहिँ सालुगु गाचां देखि खंगु त, तर बांलाक मनोजत लाइक 1 वर्ष जति, मला। हजुर। ल, अले जिं इमित धायेधुनागु का, झी छौ प्रोजेक्ट ज्या मान्ने धायेधुनागु का। तर के धाःसा, मनोजतं नं ज्या जक याये मान्ने त ठिक थासय् तयेगु छौ, हजुर, चाहिँ क्यारेक्टर। मै छौ जुल। अले जो थ्वया दौरान चाहिँ अले छौ, अले जिमिसं चाहिँ अले गुगलमा चाहिँ त जस्तै अब त सर्ट मुभी याये धाःसा त गुगलमा चाहिँ पुलां पुलां फोटोत डाउनलोड याये चाहिँ सुरु याना। उइगु गेटअप द गेम त हजुर। चिज चाहिँ सुरु याये मानि पुलां ढंगं। याना अले ठ्याक्क छपा फोटो ल्यया जिं मनोजयात छ्वया, थोरै गेटअप नं छगू चाहिँ, मखुला। अले ठ्याक्क सुरु, मनोज चाहिँ ठ्याक्क फिल जुल चाहिँ व फोटो चाहिँ। आः क्यारेक्टर नं अथे जुल। अले मनोज चाहिँ छगू बांलाःगु पक्ष चाहिँ छु धाःसा, उइगु भोइस एकदम घोर भोइस, एकदम कमान्डिङ भोइस उइगु। अले थ्व चिज लागि चाहिँ मनोज चाहिँ पर्फेक्ट खः धैगु चाहिँ जितः चाहिँ माइन्ड मेकअप जुल, मखुला। अले ठ्याक्क फोटो नं ठ्याक्क डाउनलोड याना जुल टाइमय् चाहिँ, अले ठ्याक्क मनोज चाहिँ उगु क्यारेक्टर ठ्याक्क लोड हे जुल। मनोजयात चाहिँ जिं का मनोज छगू सर्ट मुभी दु, छु विचार धाया, ज्यू दाइ। तर वं चाहिँ छगू उइगु बांलाःगु पक्ष चाहिँ गथे छुं मन्यं, दाइ ज्यू दाइ। ओके धाल, जिं लैत म उइगु बांलाःगु पक्ष, उइगु छगू चाहिँ जिं छगू एकदम व दु, ओके दाइ, जुनुन चाहिँ एकदम दु। प्यासन, खः, खः। जिं फिल याना। आम मुभी नं यक्व स्वयेबलय् खास उलि डायलग मदुनि हला, एक्सप्रेसन हे उलि जाया इफेक्टिभ दनि। अले वया चाहिँ उइगु चाहिँ छगू जुनुन चाहिँ जिं खना। खनेसाथ त अले स्क्रिप्टय् जिं चाहिँ अले ठ्याक्क भचा मिले याये माःगु चाहिँ, फोटो छगू क्यारेक्टर थ्व जि नं धाइ चाहिँ, वं ओके दाइ। नो प्रब्लम धाल, मखुला। जिमिलं स्क्रिप्टिङ क्लास सेयरिङ। व दनि, व के याना छगू? व चाहिँ, व सेनाया विषय चाहिँ खँ ल्हाःगु, छगू क्यारेक्टर आः के मन छे। छम्ह भचा चुलबुल मिसा, जस्तै हिरोनी व निरिसाया जस्तै विजय पासा छम्ह चाहिँ दु। व पासा चाहिँ भचा चुलबुल टाइप पट्टि माःम्ह छम्ह का, जस्तै पास भाइ थें डाइरेक्ट मिले याइपिं, मेडिएटर जुइगु। मेडिएटर व सेकेन्ड पार्ट जुल। तर व क्यारेक्टरयात माःगु रोल चाहिँ माः। छगू प्रोग्रामय् चाहिँ के ला, छगू जि किजाया म्ये छगू प्रिमियर टाइमय् चाहिँ जितः गनं ठ्याक्क सलिना नं वइच्वंगु जुल। अले ठ्याक्क प्रोग्राम फिरे का, झी नितु डंगोल, वय्कः नं मिस नेवाः खः। अले जिं उइत चाहिँ सर्ट मुभी म्हितेगु खः ला धायेबलय्, जिं निकः स्वकः धायेबलय् चाहिँ नितु चाहिँ अप्वः एक्साइटेड व खन। म्हिते ले, म्हितेगु, म्हिते ले, म्हितेगु धाइच्वंगु, एकदम एक्साइटेड। ल्हातय् हेलमेट ज्वनाः म्हिते ले, म्हितेगु धाइच्वंगु। अले जिगु दिमागय् छु का, थ्व चाहिँ थ्व क्यारेक्टर लागि पर्फेक्ट खनी धाइ। जिं अले उइत उले धाइ, जिं छन्त 1 वर्ष न्ह्यः फ्रेन्ड रिक्वेस्ट छ्वयागु, आःतकं एक्सेप्ट मयाःनि दाइ। त अन चाहिँ जिं खँ मल्हाना, हजुर, सर्ट मुभी बारे। तर जिं उइत चाहिँ 1 हप्ता, 2 हप्ता लिपा चाहिँ दाइ खाइ छौं जितः। जिं व खँ ल्हाःगु। जिं भचा उइत चाहिँ भचा स्टडी यानाच्वना, बडी ल्याङ्ग्वेज जस्तो याल, जि बका थथे अनुहार खः नि जुल। अले वया जुनि चाहिँ अले चाहिँ का, छ सर्ट मुभी म्हिते फु ला, वं चाहिँ छुया मना, जितः चाहिँ का जिउ, तर स्क्रिप्ट स्वया, स्क्रिप्ट आः धाया जि। छन्हु निन्हु लिपा छ्वया स्क्रिप्ट ला, व तुरन्तै ओके जुल। उबलय् अडिसन अनं हे जुल का मखुला। अडिसन लगभग अथे जुल का। पहिला व फर्म्याट चाहिँ जिं पुरा याये मफुत, मखुला, समय नं भचा कम। दकलय् तःधंगु चिज चाहिँ वया का, समय भचा कम जूगु, सुटिङ पट्टि जूगु चाहिँ जिमिसं चाहिँ व वर्कसप नं याये मफुत भचा बांलाक। हजुर। अले ठ्याक्क अडिसन नं काये मफुत का। व त जू, हजुर। व रिहर्सल नं मजू, चाहिँ व कमी कमजोरी जूगु खः चाहिँ, मखुला। हजुर। अले व, मेबी क्यारेक्टर नं व हे म्हस्यू नातां तयागु मखु कि दक्वं जिमिसं चाहिँ लजिक मिले यानाः तयागु थुकी चाहिँ। हजुर। वय्कःपिनि सुट जूगु हिसाबं। सुट जूगु हिसाब, वय्कःपिनि क्षमता हिसाबं तयागु खः दक्व। हजुर। जिं म्हस्यू नातां चाहिँ तयागु मखु, निरिसायात जिं म्ह हे मस्यू त, मनोज चाहिँ थुलि, जिं मनोजया नम्बर कयाः जिं म्हस्यू। फर्स्ट टाइम खनागु। अझ सलिनायात फर्स्ट टाइम नापलात, सेकेन्ड टाइम नापलात जि व साइड जि भिडियो नाम कल नापलात, उबलय् खँ हे मजू जिमि। व जू। दाइनं याद हे मदु। फोटो खिचे यानागु धाइ, फोटो भिडियो त खिचे यानागु, तर वं जितः फ्रेन्ड रिक्वेस्ट वःगु, व एक्सेप्ट याद हे मदु। ठिक जू आः थ्व इलय्, झी जस्तै यङ जूनि, आः थन के ला डिरेक्टरनिसें फुक्कं कलाकार नं प्रायः फुक्कं यङ तय् दु। हजुर, यङ तय् दु। निम्ह स्वम्ह बाहेक। उकिं आः झी चाहिँ न्ह्यःने वये माल। जस्तै थुकी झीसं क्वालिटी यक्व स्वयेफु, दनि झीगु आः मजू, कोसिस नं वये दु मुभी त नि हो दाइ, कोसिस त दु। सायद चाहिँ थ्व आः झी थ्व जुन युट्युब ख्यलय् जुन थ्व एआई, थ्व आईटीया सेक्टरय् झी फर्स्ट जेनेरेसन हे खः। हजुर। फर्स्ट जेनेरेसन हे खः। आः झीसं गुलि बांलाकेगु खः झीसं हे याये माःगु जुइ। हजुर। अले उकिं आः थुकी आः झी गुलि नं झी कलाकार के इन्भल्भ जुनि प्रायः फुक्कं यङ्स्टर हे खः। यङ हे खः। छक्वः लुमंके ला वय्कःपिन्त। थुकी दकलय् न्हापां चाहिँ झी केशरमान सर, वय्कः जुन युएसए च्वंम्ह, वय्कःयात लुमंके मास्ति वः, वय्कलं थ्व बाखं बियादीगु जुल। वय्कःया थ्व बाखं मदुसा थ्व दिन नापलाना नं, छि नापलाना नं च्वनी मखु जुल। वय्कलं चाहिँ जितः विश्वास यानाः चाहिँ, वय्कलं चाहिँ जितः थ्व बाखं बियाः चाहिँ थ्व सर्ट मुभी दयेके चाहिँ थ्व न खलेम ब्यूगु जुल। चाहिँ वय्कःयात दकलय् न्हापां चाहिँ सुभाय् बी थन जि। चाहिँ जिगु टिम पाखें, जिगु व्यक्तिगत रूपं चाहिँ वय्कः जिगु पाखें नं यक्व यक्व सुभाय् बी। हजुर। अले क्यारेक्टर आः थुकी नं दक्व हे दक्व हे दक्व हे थःथःगु थासय् त दक्व बांलाः जुल। जस्तै निरिसा थःगु थासय् बांलाः हे जुल, उकी सु नं सुं नं बांलाः हे जुल। मनोज जुल। तसकं बांलाःम्ह, एकदमै छगू जुनुन दुम्ह। सलिना जुल। एकदमै ट्यालेन्टेडम्ह। च्याले वो माके। अले झी लुमंके मास्ति वः झी सिनियर आर्टिस्ट झी नवीन दाइ, नवीन थेसोमी दाइ। हजुर। अले अनं वयाः सुनिता श्रेष्ठ दिदी, गंगा दिदी, वय्कः म्ये हालामि नं खः, तसकं बांलाः। अले ओस्मी रञ्जित, चिरीम्ह कलाकार, बाल कलाकार, चाइल्ड आर्टिस्ट हला। अले हसना महर्जन, अले चिरीबाबु महर्जन। वय्कःपिन्त दक्वसित यक्व सुभाय् बी च्वना। वय्कःपिन्सं मिहेनत मयाःगु जूसा थौं थ्व सर्ट मुभी थ्व लेभल तक थ्यनी मखु। मखुला, वय्कःपिं अले प्लस टेक्निकली चाहिँ झी रकी महर्जन, सिनेमाटोग्राफर, एडिटर, वय्कलं नं तसकं मेहनत यानादीगु दु थुकी। अले झी येचु शाक्य, म्युजिक तयादीम्ह, लिउने जुन ब्याकग्राउन्ड स्कोर म्युजिक तयादीम्ह। अले झी म्ये हालामि, झी टाइटल, के, थिम्स म्ये। थिम्स म्ये सङ चाहिँ म्ये हालादीम्ह झी निभा डंगोल। हजुर। वय्कःपिन्सं तसकं मेहनत यानाः चाहिँ वइ याना दु, वय्कःपिन्त दक्वसित चाहिँ जिं चाहिँ यक्व यक्व सुभाय् देछाया। जितः जिं सोचे यानागु स्वयां नं बांलाःगु छगू आउटपुट पिहां वःगु, मखुला, उकिया लागि चाहिँ यक्व यक्व सुभाय् देछाया। झी योबन चाहिँ छुट्टै बिमल डाइरेक्टर खः। मला, एक धायेमाःसा गुलि फ्रेन्डली जू, गुलि स्ट्रिक्टनेस गुलि जू? मला आ न्हाचः भति चाहिँ स्ट्रिक्ट। हजुर। स्ट्रिक्ट धायेबलय् झी प्रोफेसनली ज्या यायेबलय् चाहिँ छौ ज्या याये धायेबलय् चाहिँ प्रोफेसनली टाइम अनुसार सिरेकी माउ जुइ नि, वो उके चाहिँ झी प्रोफेसनली हे वना। हजुर। वो लिपा चाहिँ आ झी दाजुकिजा खः, झी दक्व पासा दाजुभाइ, फ्रेन्डली, एकदम जिस्के जुनिउ, झी नेबुकिउ, न्हाचः धाये नि झी ज्या यायेबलय् न नेबुका ज्या याउ, थः पासा भाइपिं नाप चाहिँ छौ कम्फर्ट लेभल, भाइब्स म्याच, न्हाचः मनोजं धाःथें भाइब, एम्बियन्स, झीगुति दक्व म्याच जुया, झीसं उक थं ज्या याना, वो चाहिँ छौ ज्या जक मखु, छौ नेबुका, झी दाजुभाइ मिले जुया ज्या याना, वो छौ रिजल्ट डिफरेन्ट वइ नि सा। हजुर, हजुर। सो, वो थ्व रिजल्ट प्यां वयेगु ब्याकग्राउन्डले चाहिँ थुकेन छौ मेन रोल दु। न्ह्यःने उला वइ मखु, थ्व चाहिँ ब्याकग्राउन्डले रोल चाहिँ थ्व न खः। हजुर। चाहिँ झी पोइन्ट आउट याना। त्यो मनोज। खँ, योबन दाइ खँ ल्हायेबलय् चाहिँ न्हाचः दाइनं धाइदिल, दाइनं जितः एप्रोच यायेगु चाहिँ जिं ओके दाइ जक धयो खँ चाहिँ व अननं हे सुरु यायेबलय् चाहिँ ज्या छु खः, घर खः धया छुं ज्या जितः वल धाःसा जिं ला पक्का नं न्यने सा गयो म्ये वल धाःसा गयो म्ये खः, गयो स्टोरी खः, सु ज्यू खः, जिगु रोल घर खः। हजुर। तर योबन दाइनं एप्रोच यायेबलय् चाहिँ जिं ओके दाइ ज्यू, जिं याये धइगु चिज चाहिँ गनं सुरु जुइ धाःसा छौ बिलिफ दइ छु। खः, खः। सु मनुखं नं घरना ज्या, थ्व ज्या ला जिगु योबन दाइ नाप फर्स्ट टाइम ज्या खः। हजुर। थ्व स्वयां जि योबन दाइ नाप थ्व स्वयां न्ह्यःने ज्या जि याये मरु। अले जि दाइयो ज्या जि गनन हे फ्यान जु धाःसा सुस्तरी धाउति म्ये छौ प्यां वःगु छु। हजुर, हजुर। अले उके चाहिँ जितः यक्व यःगु व भिडियो चाहिँ व घरना चाहिँ व असिं पोट्रे नातल घरना चाहिँ असिं के नातल व म्ये। अले अननं हे चाहिँ जस दाइयो अले मेमेउ नं म्ये सोया व मां युगुति भिडियो त जुल अले चाहिँ पुलां पुलां भिडियो त न माला सोया छु व चाहिँ दाइयो भिडियो। अले जस ज्या बांला निसा। खः। अले वय् ज्या छौ बिलिफ चाहिँ का थ्व दाइ नाप चाहिँ जि ज्या याइबलय् दाइयो डाइरेक्सन हे चाहिँ जि ज्या याइबलय् चाहिँ असिं जिं छुं पिर काये म्वाः, अले थें छौ बिलिफ ज्या चाहिँ। अले वय् ज्या चाहिँ ज्या ओके दाइ धया ज्या याना। अले दाइ जितः चाहिँ ज्या याइबलय् चाहिँ यक्व प्रोफेसनल हे ताः। छाय् धाःसा जिं आतक नेपाल भाषाले भिडियोले गुलि नं ज्या याना, जस आ 9-10 वटा ज्या जुल आतक। तर स्टोरी बोर्ड दय्कूम्ह डाइरेक्टर आतक सुनं मरु नि छु। अले स्टोरी बोर्डै दय्काः चाहिँ दाइनं जितः चाहिँ कायेँ थरथर खः, मनोज थरथर जुइ धयाः चाहिँ स्टोरी बोर्डै दय्काः चाहिँ थुइकाः। व स्टोरी बोर्ड दुबलय् जितः नं झन अःपुल छु, जि गयो खने दइ खने, गयो क्यामेरा चाहिँ छु छु एंगलय् जि लानाच्वने खने, मला छु सटय् गयो कि जुयाच्वने खया। जिं नं छौ माइन्ड मेकअप याये दत। अले मेव चाहिँ अले दाइनं चाहिँ वात मेसेज नं याःनिसें मनोज थरिं थरिं याः चाहिँ अले बहनी 10 बजे जूसां, 11 बजे जूसां कल याल मनोज, कल याल धयाः चाहिँ कल नाच्ने। अले झी चाहिँ थरथर खः, थरथर खः धयाः जितः थुइकाच्वने, अले खँखिं जुयाच्वने, वया जू जुयाः नं जस दाइ नापां ज्या चाहिँ यक्व याये न्ह्याइपुसे च्वन। अले फिल्डय् वनेबलय् नं ठ्याक्क डाइरेक्टरया हिसाबं जितः छु माः धइगु चाहिँ व कलाकारतय्त चाहिँ व प्रष्ट यानादीगु छु। अले वया ज्या नं जिमित एज एन एक्टर चाहिँ व पिकायेत चाहिँ अःपुयाच्वनी। न्ह्याइपुसे च्वन। जिं नं छौ एड याये दु। मनोजं धाःथें, दाइनं चाहिँ छिन छिन छु, डाइरेक्टरया छौ ज्या धइगु झी आर्टिस्टपिन्त छौ क्ल्यारिटी ब्यू नं खः। क्लियर डिरेक्सन, जिगु चाहिँ फर्स्ट जुल नि सा। दाइनं चाहिँ उके जितः एकदमै हेल्प यानादीगु छु धाःसा, जिगुपट्टि क्यारेक्टर जितः क्लियर जुल कि, जिं चाहिँ उइत अझै गेना प्रस्तुत याये फइ, मला जिगु क्यारेक्टर डुबे जुइमाःनि सा। सो, व डुबे जुइत चाहिँ वय्कनं जितः चाहिँ एकदमै निकः स्वकः एक्सप्लेन यानादिल। छं चाहिँ थयो भाइब्स लिकाना, थयो फिल याना छं थयो फिल याकी चाहिँ बल्ल छं क्यामेराले छं व पुट थ्रु या आउटपुट चाहिँ छं बी फइ धकाः चाहिँ दाइनं जितः एक्सप्लेन यानादिल, मालको जितः चाहिँ व क्यारेक्टरय् भिजे जुइत चाहिँ दाइनं हेल्प यानादिल। सो, या, झी नापलाये माया धइगु मरु नि सा भर्चुअली वय्कनं जिनाच्वंगु दइ, भर्चुअली गुलि खँ स्यनी दइ। वय्कनं भर्चुअली फोनय् जुइमा, मेसेज याना जुइमा, वय्कनं चाहिँ जितः व क्यारेक्टर थुइकादिल। अले मनोजं न्हाचः धाःथें, जि चाहिँ नेपाली म्युजिक इन्डस्ट्रीले, म्युजिक फिल्डले नं थः न्ह्यःने मवंसा उके ज्या चाहिँ छकू जिगु इन्भल्भमेन्ट चाहिँ ज्यू भतिभति सां जुयाच्वंगु जुल। अले जिं चाहिँ नेपाली म्युजिक भिडियोले चाहिँ स्टोरी बोर्ड दय्काः डिजाइनर्सपिं इन्भल्भ जुयाः स्क्रिप्टिङ, प्रपर स्क्रिप्टिङ अयो जुइ। तर झी नेपाल भाषाले चाहिँ अझै पुलाव मेथड्स त चाहिँ युज यानाच्वंगु दु सा, ट्रेडिसनल मेथड्स म्युजिक भिडियोले। झी स्क्रिप्ट नं गन गन स्क्रिप्ट नं मदु सा। झी भर्बली हे दुनि अथे याना चाहिँ म्हुतुं हे धाया। स्टोरी चाहिँ थेथे स्क्रिप्ट काय हे, यो खः। जिं नं व छौ एक्सपिरियन्स लुमंकाः चाहिँ न्हिलो। अले नेपाली म्युजिक भिडियोले चाहिँ, म्युजिक इन्डस्ट्रीले चाहिँ यो स्क्रिप्टिङ प्रपर दइ। मला टाइमिङ नं दइ का अझै। टाइम कोड नं कोड नं याना दइ। छु सिन, छु सिन धकाः छुट्याना, स्टोरी बोर्ड छौ दय्का तइ। अले स्क्रिप्ट नाप, स्टोरी बोर्ड नाप चाहिँ यंकिका मिटिङपिं जुया, फुक्क च्वना, डाइरेक्टरपिं फुक्क च्वना। तर झी नेपाल भाषाले चाहिँ अभ्यास कम, आ चाहिँ नकतिनि नकतिनि चाहिँ आ झी डेभलप जुयाच्वंगु दु, हजुर। अले झीगु थ्व भिडियोले नं का स्क्रिप्ट ठ्याक्क सिन सिन वाइज स्क्रिप्ट छुट्याना तौ दु। हजुर। अले झीत चाहिँ सिनपिं छुट्यात कि झीगु पार्ट छु खः धकाः अझै क्लियर जुल। स्टोरी बोर्ड दत कि अझै झीत भिजुअल रिप्रेजेन्टेसन झीगु इमेजिनेसनले चाहिँ छौ बसे जुल। हजुर। झी चाहिँ थयो खने दइ खः क्यामेराले। हजुर। व चाहिँ छौ क्ल्यारिटी दत, अले झीत चाहिँ फर्स्ट टाइम माइन्ड मेकअप याये दत नि सा। झन् इजी जुल। झन् इजी जुल सा। त मिस नेवाः, उके बारे भतिचा खँ ल्हाबल्हा याःसा, उके झीगु प्रोस छु छु दु, कन्स छु छु दु, भतिचा खँ ल्हाबल्हा। प्रोस कन्स धायेबलय् मिस नेवाः चाहिँ वनिउ, मिस नेवाः वना जि त्याके उ चाहिँ जिगु लागि छौ ताःचा, की थें जुल। हजुर। की, अले व लिपा चाहिँ जि डोर्सपिं चाहिँ, खापापिं चाहिँ जि वना वना खापा चायेके उ। जि चाहिँ उ थःम्हस्यां हे कुतः याना चाहिँ खापा चायेके जुल। न्हापा हे जित चाहिँ छौ क्यामेराले चाहिँ फ्रेमले चाहिँ दुने इन्भल्भ याये मास्ति वल थौं, पहिला निसें, न्हापा निसें। हजुर। अले सो व चाहिँ छौ जिगु इच्छा जुल। अले डान्स पाखें नं जि मिडियाले दुहां वने मखन सा। सो, एना चाहिँ जित थःगु पर्सनालिटी डेभलप याये मास्ति वल। नाप नाप मिस नेवाः धाःसा कि जिगु नेवाः कम्युनिटीत रिप्रेजेन्ट यायेगु छौ, खने सा छौ प्लेटफर्म। सो, थः हे नेवाः जुयाः जन्मे जुइना चाहिँ थःम्हस्यां नेवाः कम्युनिटीत, झी सोसाइटीत छु छकू चिचर व योगदान सां बीमाः धइगु चाहिँ जिगु सोचाइ न्हापा निसें। हजुर। अले अन थ्यंक वनेत चाहिँ गेना जिगु पाइला, जिगु स्टेप्स, जिगु चाहिँ पलाः चाहिँ छु जुइ धकाः सोचे याना वनाबलय् चाहिँ छौ ब्युटी प्याजेन्ट चाहिँ छौ ग्ल्यामर क्षेत्रले नं जुल। नाप नाप थःगु संस्कार संस्कृति त थकायेत थःगु प्लेटफर्म नं जुल नि सा। सो संस्कार कल्चर नं नाप नाप वन, ग्ल्यामर क्षेत्र नं नाप नाप वन। सो दुइटै जित चाहिँ यया मिक्स याना चाहिँ जिं छौ थुके वने सोच याना। अले अन वना चाहिँ ग्ल्यामर क्षेत्रले नं मोडलिङ नं जि ट्राई याये फत। अले छौ मिडिया लाइनय् नं दुहां वने जुल। अले नाप नाप जिगु कल्चर त नं थकायेत उके प्रवर्धन निति चाहिँ जि छु जिगु पलाः चाहिँ, जिगु कुतः चाहिँ याःगु छु छु जुल, व चाहिँ जिं न्ह्याकाः वनी दत नि सा। सो जिगु लागि चाहिँ छौ प्याकेज जुल छु। या, या, सो प्याकेज जुल, अले अथे याया न्ह्यःने वल। सलिनायागु सोचाइले आ थुथु चिजय् भतिचा इम्प्रुभमेन्ट याःसा बांलाः धइगु छुं? न्हाचः दाइनं पारिश्रमिकया खँ ल्हानादिल, झी चाहिँ आ गुलि ज्या याना जुन इफोर्ट्स त गुलि दु, थ्व थासय् वयेत झीसं गुलि वर्ष, गुलि मेहनत, टाइम इन्भेस्ट याना तयागु जुइ मला। व चाहिँ झीत ब्याक चाहिँ वये माः थें च्वं छु। छाय्धाःसा झीत चाहिँ आ झी थ्व फिल्डय् वनेधुंकाः चाहिँ झीसं सस्टेन याये फइके माःनि सा थ्व हे फिल्ड। तर झी याये फु मरुनि छु अझै नं। झीसं चाहिँ मेगु ज्या याना चाहिँ थुइत पार्ट टाइम समय बिया चाहिँ झीसं बहनी जुल ला, मला। झी टाइम छौ लिकाः नं झीसं थुइत पार्ट टाइम याना थन तक वये दु छु। हजुर। तर झीसं थ्व हे थासय् फुल टाइम याना चाहिँ अझै सस्टेन याये फइ, इकोनोमिक वे नं रिटर्न अझै नं मगाःनि। अले रिटर्न अझै नं मगाःनि, अले पारिश्रमिक वे नं चाहिँ झीत चाहिँ अपर्च्युनिटी खः, यानादिसँ, आ धिबा यक्व मरु, बजेट कम, अयो जक यक्व खँ वइ छु। अले सलिना, मनोजया खँ न्यनेबलय् चाहिँ आः थ्व चाहिँ थःगु प्यासनया हिसाबं यानाच्वंगु जुल मला। हजुर। खै त आः नेवाः भाय् प्रति माया दयाः मला। आः थुकिं रिटर्न वयाः झीसं छेँ चले यायेत धाःसा मगाः मला। मगाः। हजुर। आः थुकिया लागि चाहिँ झीसं मेगु ज्या यानाः थुकियात माया याःगु हिसाब जुल। हजुर, खः। ज्यू, आः मनोजथाय् छकः वने। आः झीगु थ्व सर्ट मुभी चिपगु नीलःलय् भतिचा यक्व मेमोरेबल मोमेन्ट सेयर याये माःसा छु यानादी? मेमोरेबल मोमेन्ट चाहिँ व हे, व हे खः खास चाहिँ। जि सुथय् थ्यंथें चाहिँ, अले जस 10 बजेपाखे जि चाहिँ लं फिनाः मेकअप यानाः चाहिँ रेडी जुइ। अले अन पासापिनि जुयाच्वं, अले जिगु चाहिँ भचा लिपा पाः वः। हजुर। अले जि ला एक्साइटेड जुयाच्वं, आः पाः वइन, पाः वइन। अले ठ्याक्क क्यामेरा न्ह्यःने काचाकाचां च्वं, क्यामेरा न्ह्यःने च्वं धया ला। एङ्गल एङ्गल च्वल, छु छु मिले याः, मिले याः, फोकस फोकस, अले योबन दाइनं चाहिँ व छु मिले मनय् खटपट, खटपट, खटपट जुयाच्वं छु दाइत चाहिँ। हजुर, हजुर। आः न्ह्याबलें नं जिगु थ्व ग्वाय् चाहिँ जि थथे तयेगु बानी निसा। चम्मक। अँ, चम्मक, अले ओके नं ग्वाय् चम्मक ला चाहिँ भतिचा मिले जुइ क्यारेक्टरयात मखु ला धइथें चाहिँ खँ जुयाच्वं छु मनय्, अले दाइत जितः न्यनेत नं अप्ठ्यारो जुयाच्वं छु दाइत चाहिँ। हजुर। अले हानं आः जिं छुं धाइ ला धायेथें जुइ जि। अले आम ग्वाय् चाल छु ला, आम ग्वाय् चाल छु धया ला। खः ला दाइ, मल्वः ला, मल्वःसा चाःसां ज्यू धया ला, अले। हजुर। अन थाय् ग्वाय् ठाउँको ठाउँ हे। ए, अनि अन द स्पट। अँ, अन द स्पट। हे, अले जिं अन मेकअप याइम्ह सुषमा जीके चाहिँ कैंची कया, अले अन थाय् दाइनं हे चानाबिल ला। अले व चमू पार्ट जक चाल। अँ, चमू पार्ट जक। अले जितः चाहिँ थन ग्वाय् तये चाहिँ यः खासं चाहिँ। हजुर। अले आः व क्यारेक्टरया लागि ला, जस, खः। एज एन एक्टर ज्या यानाच्वनेबलय् व मोह तये मज्यू धाइ, सँ, ग्वाय् हरेक चिज। खः। अले थ्व व कलाकारया सेक्सी पट्टि का, छगू पहिचान का। च्वनागु जुइ न, अले ठीक जू। असले जुइ, ग्वाय् थोरै त। एक्टिङ हे जुइ माल का। मतलब एकदम सेन्सिटिभ रे झी मनोज चाहिँ नि। अब एक्टिङ याइगु चिज चाहिँ पूरा स्क्रिप्ट नं, अब थः हे मुले च्वंच्वंगु दु। जि थुखे स्वये, व थुखे मोबाइल दइ, त स्वये, थः हे मुले च्वंच्वंगु दु। त भरे वया पाः चाहिँ भरे लिपा जक वःगु छु। अयो। अले ज्या सिमधःतले व क्यारेक्टर ग्राउन्ड जुइ नि। एकदमै। व स्क्रिप्ट स्वयाच्वंगु दु, वं थःत मस्त माइन्ड मेकअप यानाच्वंगु दु का। पूरा आदमसम्म कलाकारयाके दयेमाःगु खुबियता दु का, ओके। ज्यू, सलिनाया छगू मेमोरेबल मोमेन्ट सेयर याये माःसा। ज्यू, मेमोरेबल मोमेन्ट्स धायेमाः। झी चाहिँ व सुथय्, झी चाहिँ सुटिङ विन्टरलय् जूगु खः मला। हजुर। विन्टर लास्ट लास्टपाखे, अले झी चाहिँ खुसिइ सुट यायेमाःगु। हजुर। अले खुसिइ सुट यायेमाःबलय् चाहिँ मेगु मेगु डायलग्सपिं चाहिँ लङ लङ डायलग्सपिं चाहिँ याकनं हे व जुल मला। व छगू एकदम सर्ट डायलग छु। हजुर। जे ना कायेमाःगु छु। हजुर। व छगुली चाहिँ गुलि टेक वन छु ज्यू ला। लङ लङ डायलग्सपिं चाहिँ मज्जां वन। व खुसि खुसि आर छगू व मिस नेवाः प्याजेन्ट वनागु छु। भचा प्याजेन्ट्री पहः वल, आः थे नं नवाना जस्तै आः जि नवानाच्वना। हजुर, हजुर। आः थ्व बानी जुइ धुंकूगु छु, जिं थ्व पहः पिकयाः नवानागु मखु, जिगु थ्व छगू फर्मल, फर्मल हो का। व जुइ, दाना नि हालिउ याना कि छु, छगू गइ लय व टोन वः धकाः जिस्के यानाच्वं का जितः क्यामेरालय्। अले हानं व खुसि नं, खुसिइ वसः हियाच्वंगु व सिनलय् चाहिँ। हजुर। ख्वाउँसे च्वं, हानं जिं दाइत न्यना छु, लाकां माः ला दाइ धकाः। हजुर। म्वाः म्वाः लाकां म्वाः, खाली खुट्टा हे खः धाल। अले खाली खुट्टा वना ला अन ल्वहं ल्वहं उयो तुति स्याः छु, हानं ख्वाउँसे च्वं, जिं चाहिँ अन तुति दुबे यानाः ल्हाः दुबे यानाः सुटिङ च्वना जुल, सुथय्। अँ, सुथय् जुल। एकदम अन चाहिँ भचा एकदमै थाकु, तुति हे ह्याउँसे च्वने धुंकल छु। अझ उही माथि लाकां मरु, खाली खुट्टा उखे थुखे उखे, इरुथिरु जुयाच्वने माल। व छगू जुल, अले न्हिनय् वया ग्वाय् चाल, जि चाहिँ जिस्के यानाच्वना का, ग्वाय् चाये माल का छगू। जिस्के यानाच्वना, अले बहनी चाहिँ जिगु सिधय् धुंकल, जिगु चाहिँ पार्ट सिधय् धुंकल। अय्सां झी दक्वं फुक्क नापं वने धकाः पियाच्वनागु जुल नि। अन चाहिँ नेरिसा बामांया सुट व अय्लाः कयाच्वंबलय् नि। अन सुट जुया चाहिँ झी चाहिँ अन ब्याक, लिउने चाहिँ ब्याक क्यामेरालय् चाहिँ झी गट्टी म्हिताच्वना छु। अँ। गट्टी म्हिताच्वना, लोदा, खोदा, छिथाय् छु धाइ का धकाः, झीथाय् चाहिँ थथे म्हिती धकाः नि सेयर नं जुल, न्ह्यइपुक च्वना का। जस मनोज जी थें सुनं कम्प्रोमाइज ला याये माः। मनोज जुन नि था। ए, उयो जो। छगू मेकअप सिके, मेकअप जुन ने, उयो मेकअप आः थियो, न्युड मेकअप जुन छ, हजुर। एकदम नेचुरल खने दयेक। इज स्केप पिर का, जी स्केप। ओहो, मेकअप जक मदुसा थें जुल। आः विधवाया रोल चाहिँ नेरिसाया जुल, मखु ला। हजुर। जितः नं विधवा थें, ड्रेस जक मेगु हे कलर, तर विधवा थें यानाबिल छु। जि ला ब्याहा धुंकूम्ह खः, ब्याहा धुंकूगु पति अलिकति झलक ला वयेमाः निसा। जितः स्वयेबलय् नं अथे छु, दुःख हे पाव, स्वये दुःख। व सोल्किला जितः ला व हे नं जुल धाइथें एउटा क्वेसन चाहिँ राइज जुइ। व छगू चाहिँ रेपुटेसन लगे जू दिमागय् चाहिँ। व धाःगु चिज चाहिँ गइदिल मा। हानं जिं धाःथें रिसुट जुल निसा। जिं धयागु खः मला, उकी चाहिँ सुट जुइ धुंकूगु। हानं मिले व रिसुट ड्रेस दक्व चेन्ज याना छु। न्हापा चाहिँ जिगु जांगा सुरुवाः छगू, अले नो अर्नामेन्ट्स, नथिङ, अले ब्ल्यान्ड मेकअप, सो न्युड। सुई अले प्लानिङ, व चाहिँ डाइरेक्टर। म खास, व लिपा चाहिँ उना चाहिँ जिं महसुस नं जुल। खास चाहिँ जिं सुरुदेखि चाहिँ जंगल नं चाहिँ फिके मखु धइगु प्लानिङ जूगु खः, जिमि तक ना प्रब्लेम। जिं मेगु हे नं फिकेगु दु, जस्तै जुना कुन कुन नं फिकेगु दु। अले अझ झीसं ला भचा चेन्ज याये माः कि धाइ जुल। चेन्ज दक्व सेम जुल मला, मेकअप जुल। जिगु चाहिँ के रे, फयांफत्तले नेचुरल मेकअप क्यनेगु, व पूरा व झिलिमिली क्यनेमाः लागा छाय् मयागु छु, न्याप्ने नं छुं हे मरु, लिपस्टिक नं मरु। अले मात्र, अब स्वनाच्वंकाः बिल, जितः ला गन चिपिक्क। एकदमै पीडित, पीडित खनेक छु, व फोटो अर्थ, वं नं न्हिली छु। अले वं नं धाइ छु, थ्व तःगु, थ्व क्लिप तःगु सा ला। सही नं धाइ, मस्यू धाइ हे, मजिउगु का। अरे, पीडित क्यनाः बिल छु। पीडित ला धाइ, तर क्यनेत स्वयागु चाहिँ भति मजूगु खः। व झीगु चाहिँ फयांफत्तले नेचुरल क्यने धैगु चाहिँ खास प्लानिङ। अले झीगु सुटिङ नं छन्हुं सुटिङ सिधयेकेमाःगु चाहिँ निन्हु लगे जुल। अले लिपा चाहिँ झीगु एडिटिङ टेबलय् च्वनेबलय् चाहिँ ठ्याक्क फिल्म चाहिँ एकपल्ट फरक, थ्व चाहिँ मजिल धैगु चाहिँ जुल। फिल जुल का। व हे झीसं पहिला जुन ड्रेस फिके धैगु खः, व हे फिकाः चाहिँ भचा मेकअप यानाः चाहिँ ब्याहा जूम्ह क्यने धैगु चाहिँ जुल। मखुसा छन्हुं सिधये धुंकूगु हे खः। निन्हु जूगु छगू कारण व हे खः कि व झीगु दुने कोठायागु सिन त दु नि, फर्स्ट डे व हे सिन छगू। हजुर। व चाहिँ छन्हु काये माःगु। बहनी लेट जुइगु का, 12:30 जुइगु का मला। अले व हे जूगुलिं चाहिँ जिमिगु चाहिँ व छन्हु चाहिँ सुटिङ लिपा काये धैगु चाहिँ प्लानिङ ला। आखिर सुटिङ अन हे याः वनेमानिसा उमिगु छगू नं कायेगु का धैगु खँ जुल, सल्लाह यानाः चाहिँ उमि ओके ला। रिसुट जुल। रिसुट हे यानागु। रिसुट जुल, तर बांलात। व सिन त चाहिँ छगू न्याय जूगु थें फिल जुल मला। अले व स्वयेगु छगू नजर चाहिँ अझ आःतक नं जितः कमेन्ट वः चाहिँ, निम्हसिया लभ परे जूगु खः ला धाइ नि, व लुक्स चाहिँ। लास्ट डे। व लास्ट डे सिन छगू निम्हसिया एक अर्कायात स्वयेगु सिन चाहिँ। अलमोस्ट मनूतय्सं चाहिँ व हे धाःगु का नि। व स्वःगु नजर त एकदम हुन्छ नि, रोमान्टिक वः धाइगु ताइ छगू। व झीगु म्ये छगू नं सुटिङ चाहिँ अब कलाकार पासापिन्सं नं कुतः यानाः टिम छगू बांलाः, छगू फर्स्ट टाइम ज्या याना खना, छगू टिमवर्क खने दत। दक्वसियां चाहिँ मनंदेखि ज्या याःगु जूगुलिं चाहिँ बांलाःगु प्रोडक्ट छगू पिहां वल। अले यो पनि भतिचा मेमोरेबल मोमेन्ट सेयर याये माःसा छुं दु ला? जितः ला अलमोस्ट दक्वया का मेमोरी हे त नु। अय्सा छुं स्पेसिफिक टाइम माःसा। जिगु व इन्सिडेन्ट जू थें मला। क्यामेरायागु सम्बन्धी छुं। क्यामेरा, व खुसि सिनया जिमिसं व ट्रली तयागु, ट्रली ट्र्याक तयागु चाहिँ, व झीसं चाहिँ व न्वकेगु चीज तयागु। व ब्यालेन्स मिले यायेत सिँ परे। व सिँ अब बगे यानाः यंकूगु छु, अले क्यामेरा झन्डै कुतुं वंगु। ठ्याक्क क्यामेरा ज्वनेत टाइमय् लाःगु छु। नत्र चाहिँ क्यामेरा क्वय् लखय् कुतुं वनीगु का त नि। ठ्याक्क झीगु सिनेमाटोग्राफर चाहिँ ज्वनाः हे तःगु जुल मला, व ठ्याक्क मिले जुल। हजुर। आः व ला खुसि, अब जस्तै न्ह्याः नं न्ह्याःगु जुल। आः व झीसं व जुन ट्रली चाहिँ चार्ज याइगु टाइमय् ला व ला भचा अनब्यालेन्स जुयाः व जिनिस, व जूगु, व नं जूगु जुल। अले मेगु दु ला अथे कि चाहिँ निम्ह जुन कहानी त ल, यो क्वय् दु, जितः दक्वलय् यःगु सिन चाहिँ जितः चाहिँ। जुन व निरिशा व मनोजजीया ब्रेकअप सिन चाहिँ, सिमा छगू व चाहिँ। व जितः एकदम इफेक्टिभ लगे जूगु का त नि। हजुर। इफेक्टिभ, एकदमै इफेक्टिभ छ। आः थ्व सिनेमाटिक हिसाबं नं चाहिँ व चाहिँ एकदम इम्पोर्टेन्ट पार्ट हो। अले मेगु छगू चाहिँ जितः चाहिँ तसकं चाहिँ चित्त दुखे जूगु चाहिँ, चित्त दुखे, थ्व एज अ डाइरेक्टर जे हो, जिं व सिन जुन भिजुअलाइज यानागु जिं। हजुर। उमि निम्हसिया काइगु सिन, सुरुया सिन चाहिँ जिमिगु फ्रेम दक्व मिले जुल। एकदम इफेक्ट का, सिमा दु, सिमा नं उकिं खने दु, तर जिमिगु एंगल मिले मजू लास्ट सिन काइबलय् चाहिँ। व चीज चाहिँ जितः मखु, जि रकि दाइ झी सिनेमाटोग्राफर, जिमि निम्हसितं भचा खड्के जुल। अच्छा ल, सेकेन्ड डे सुटिङ यानागु जिमिसं व एंगल, व पहिला काइगु थें एंगल मिले याये मफुत। ठ्याक्क जिमिसं भिडियो नं स्वयागु खः, स्व चाहिँ, यानागु खः। तर व पहिलायागु पट्टि एंगल चाहिँ बेटर का, ओभर द्यान व सेकेन्ड सिन द्यान। सेकेन्ड सिन चाहिँ उपिं निम्हसिया जोडी ठ्याक्क मिले जुल काइबलय् चाहिँ। तर व जुन जिमिसं व क्यामेरा फ्रेमिङ मिलान चाहिँ व सेकेन्ड सिन चाहिँ पहिला सिन चाहिँ एकदम बांलाः। व चीज चाहिँ छगू चाहिँ जितः चाहिँ भतिचा मन खिचिक्क जुल। अले मेगु ला दक्वं जितः चाहिँ खुसी लगे जुल, जितः चाहिँ पासा एकदम बांलाक मेहनत यानाः ज्या यात। नये पित्याक, नये पित्याक नं ज्या याःगु दु। मनोज चाहिँ माःके चाहिँ च्वय्। मला, नये पित्यानाः चाहिँ। लेज चिप्स। चाउचाउ नयाच्वंगु का, नये मास्ति वःगु मखु, अले ठ्याक्क छिं राजे दिदीया मांपिं वःगु छु अन। अले बाबुपिं नं ज्वनाः व राजे दिदीया काय् नं दु चिरिम्ह। अच्छा। मस्तय्त मस्तय्त हःगु खनी, झीत लिपा रियलाइज जू छु। हजुर। अले मां नं चाहिँ ब्याग बिगे पोपि ज्वनाः वःबलय् चाहिँ, ओके, खने दु, नयेगु चीज त खने दु का, फलफुल छु छु दु। बदाम। नये मास्ति वयाः का, ओहो, मां नं चाहिँ नयेगु चीज हल का रे, खुसी, छु छु दु, के मासे रे, चाहिँ मांया काय् जे रियल जो छ चाहिँ कयाः चाहिँ कोन छ हिसाबमे। अले लिपा चाहिँ का मस्त नं दु, मस्त नं होला, अन बुँइ छु खास चाहिँ। पसः वनेत नं हानं च्वय् छेँ वने मानि, हानं जिपिं भतिचा व च्वनीगु बस्ती स्वयाः नं भतिचा क्वय् वयाः चाहिँ सुट यानाच्वना जुल। अले भति ठारो हो का, अले भति लिपा तिनि रियलाइज जुल का, का मस्तय्त हःगु खनी रे। जिं छगू लुमंगुलिं। झी चाहिँ छगू लोकेसनय् सुट जू मला, अले लिपा उ भचा तापाकै वनेमाःगु जू व रुख, सिमालय् दु नि। व छु अनि स्क्र्याप छिकः दे जो कि छु दु रा? व डोजर दु थाय्, जेसिबी डोजर दु थाय् खः। अले स्कुटर पिं दिकूगु अन मला, अले भतिचा उखे वना सुट यायेमाः, अन चाहिँ स्कुटरय् वना छु, गाडी वना छु, गाडी गया। जि चाहिँ थपाय् सामान, जिगु ब्याग चाहिँ अन स्कुटर दुथाय् त्वःफित छु। जि ला गुलि घण्टा जि मस्त गफ याना, भिडियो सुट याना नं सिधय्‌के धुंकल, का जिगु ब्याग गो, चेन्ज याना। धन्न दुःख नि छु, व छौ चाहिँ। लोहे मौका, अले लो मेगु छौ जाया नं, मौका। मेगु छौ नं खँ जि थपे याये नि थुकी चाहिँ। व निरिसा व उयोपट्टि, सलिनायोपट्टि चाहिँ मला थ्व सिन व, व खुसी सिन जुइच्वंगु टाइमय् चाहिँ ड्रेस मिले मजू छु। ड्रेस व चाहिँ व फिकूगु तरिका मिले मजू व। भचा ठुलो जू, ओभरसाइज। निरिसा, मखु छन्त मखु, निरिसायोपट्टि। अले उबलय् तक झी राजे दिदी मवःनि छु। खास व वये मखु धाइच्वं दिदी चाहिँ। अले झी उइकया केहेँ नं चाहिँ अले फरक सित नं छ्वया चाहिँ अले गथे सुटिङ जुइच्वं चाहिँ एक्सपिरियन्स स्वइच्वंनि। जितः फोन याः, जिं फोन याः मला ड्रेस मिले मजू छु। ड्रेस मला व ह्याउँगु गा, खंगु गा चाहिँ याना मिले मजू। जिमिसं सुटिङ बच्छि सिधय् याःगु छु उबलय् तुं ला। तुयूगु गा पुना त। लगभग बच्छि डायलग सिधय् याःगु टाइम ला। दिदी अझ जितः फोन याना का व मिले मजू, तुयूगु गा का ह्याउँगु फटा फटा वपरि गा लाउ छु। बर्खे माःम्हसिनं फी मखु नि त, अयो चिज त, अयो चिज त, मला। दिदीनं तुरन्त व छक्वय् चाहिँ व अन चाहिँ सुटिङ स्पटय् वया त, जितः फोन नं याना हल। व मन मतना त, व तुरन्त थ्यंकः झाल हला। व छौ नं छौ मेमोरेबल का त नि, छौ व छौ लगा नं दक्वसिया माया त नि, दक्वसिया मेहनत चाहिँ थुकी दु का, व चाहिँ। मिले जाये। अले व झी चाइल्ड आर्टिस्टया बारे नं सुनाउ। चाइल्ड आर्टिस्ट हो, स्मि रञ्जित। उइकया चाहिँ छौ धाथें धायेमाः खःसा भतिचा उइकया चाहिँ प्रोनाउन्सिएसनया अथे भचा मिले मजू मला। तर गे छाय् धाःसा उइकं आः तक नेवाः खँ ल्हाःगु जिं मताःनि का नि। व मचां चाहिँ चाइल्ड आर्टिस्ट चाहिँ नेवाः खँ ल्हाये मलाःनि। लाइफय् फर्स्ट टाइम जिं उइत म्हस्यूसां देखि व आखुनु फर्स्ट टाइम डाइरेक्ट न्ववाःगु। ए, फर्स्ट टाइम। फर्स्ट टाइम। ओके, भतिचा जितः ओके नं छुं कम्प्लेन वइला धाइच्वं जितः लगे जू तर मवःनि का। व चाहिँ छौ प्लस पोइन्ट हे धायेमाली का छौ चाहिँ। व नानुया खँ ल्हानाच्वंबले। व नानु जिगु सिन दु छु छौ। टक्क ल्हाः ज्वनेमाः वइत चाहिँ लास्टय् ल्हाः, हे। लास्ट हे। गाबिया, एकदम गाबिया। जि दु रा। अले जि चाहिँ खास गाबु मखु, गलबन्दी। गलबन्दी गा न्याउसा। अले सुट जूगु सुथं हे जि उइ नाप खँ ल्हानाच्वना छु। अले वं चाहिँ जितः भतिचा इग्नोर याःथें, भतिचा जि नाप चाहिँ बांलाक खँ मल्हाः छु नानु चाहिँ। जि चाहिँ अय्‌सां उइत ह्याकाच्वना छु, वाटमा ह्याकाच्वना, ख्याः यानाच्वना। अले जिपिं निम्हसिया सुट जूगु सिन पाः वःबलय् चाहिँ, निम्हय्‌सिनं हानं निम्हय्‌सित स्वयेमाः खास। जिं उइत टक्क ज्वनादी, जितः स्वल रे, जितः स्वये मछाल छु। अन काये धुंकल, याकनं स्व, जितः आः काये धुंकल, अन न्ह्याः मत नं हेर्ने, जिगु साइडय् स्वयाच्वं छु। अले हानं व पछि आइ लेभल मिले जुइ मखु धया चाहिँ, अले मलाई नहेर्ने भए, यहाँ माथि टोपीमा हेर धया चाहिँ। अले लिपा जिगु तपुलि जक स्वयाच्वं छु मला। जितः ख्वाः स्वये मछाल का। छु त मस्यू, जितः। जितः स्वये मछाल का। म इन्ट्रेस्टिङ एकदम न्ह्यइपुसे च्वंगु, जसरी झी व मखना अले लिपा व, छु धाइ, व झी व एला दुई चुल तले व गंगा दिदी व साबर व मिलाउ छु। जस म एकदम रमाइलो जुल, म एकदम एला, अले व लास्ट व झी छु धाइ, मिलाउ चिज नं मखना व ठ्याक्क व चिज व। व लास्ट चाहिँ व, लास्टय् चाहिँ जि व छौ पोस्ट गय् यः, जितः नं व छौ यः, अले मेगु निलिमा छु रहे चाहिँ, व जे वाला पार्ट जुन नि नासा दि, धोको नि हो सो, निरिसापिं धोको मला। अले मेगु चाहिँ व थाला, थाला ये नि जि लं व छ या थाला या नि सो, निरिसा तर्से जि सो मला था, थाला नै का। व पार्ट छौ नं सिके नि, नि बुझु निलिमा छु। मेगु यः धयागु चाहिँ, व इन त मिले याना चाहिँ जि ब्याकग्राउन्डय् च्वना चाहिँ, लिउने च्वना स्वयाच्वना मला। गय् खुसी जू मला पासापिं हानं मिले जुल। ये का तर्की चाहिँ न्यू, निम्ह चाहिँ हानं मिले जुल धकाः जि स्वइच्वं नि, ड्रोन सट। अले लास्टय् व चाहिँ एकदमै व छौ नं जितः गय् यः पार्ट मला। डबिङ याःबले गुलि सर्गे नयेपित्याः। डबिङ याःबले ला अलमल छु, रिसुट बले नं जू हानं निथाय् स्वथाय् प्रोग्राम दु होस्ट याः वनेमाः। काचा काचा सुथय् वये, काचा काचा सिधयेकाः छ्वये नि मखा हानं वने न्हिच्छि द्यां लाःगु। ज्या, ज्या, ज्या जुल, डबिङ बले नं हानं जू इन्टरभ्यु सिन्टरभ्यु छु छु दु। अबले काचा काचा डबिङ याक याक याना वना। ठ्याक्क वनी न्ह्यः मनोज थ्यंकः वल। उयो मत वन छु छु जुल, जि भने थ्यंकः वया, अझै मसिधःनि छु, मत वन छु भनि। वा नं वइच्वं जुल उबले ला। अँ, वा नं वया गफ। चाहिँ आज चाहिँ नयेपित्याक झीसं ज्या यायेबले झीगु पर्फर्मेन्स चाहिँ भति विक जू अथे मजू ला। व दयेयः। गबलें झीसं व एक्सप्रेसन हे बी मखु, अयो छु एक्सपिरियन्स। म अप्वः यासं व फिजिकल्ली जित, जित पर्सनल्ली चाहिँ व न्हिच्छि द्यां लाः चाहिँ व अप्वः यासं फिजिकल्ली चाहिँ एक्जस्टन जुयु अथवा एक्जस्टेड व जुयु। अयो थाकुयु चाहिँ जित पर्सनल्ली चाहिँ फिल जुयु। अले ज्या सिमधःतले जि बिमार है, अयो कि व यदि चाहिँ यक्व प्याखं हे हुले माःगु दु, फिजिकल्ली यक्व सनाच्वने माःगु दुसा चाहिँ थाकुइ। तर अज्याःगु यक्व फिजिकल्ली सने म्वाःसा चाहिँ जितः चाहिँ अपाय्सकं चाहिँ प्रब्लम जुइ। आः ला बानी नं जुल, हरेक सुटय् चाहिँ प्रायः नये उलि पेला नाच्ने, थरेल कने सुट धाल थें नं जुल। पहिला अले माइने गल्ती। पहिला। व छगू याये धाल कि थ्व सिधयेका याकां थयो मन च्वनी च्वनी मखु। आः भचा नयेधुंका याये धाल कि व थाकु जुइ, झन् फेस एक्सप्रेसन चेन्ज जुइ नि सा। हजुर। बरु आः यानाच्वंबलय् सिधयेका छ्वये, सिधयेका छ्वये। मनय् चाहिँ अनि पानी का तै अले मन अथे जुइ। मतलब झीसं सुटिङय् मनू प्रायः मनूत प्रायः जस्तो सुटिङय् ज्या छु हुँदै। हमेसा पहिला न्ह्यागु जूसां ज्या सिधयेकेगु राजग ध्यान दिनु। नये पित्याःसा राज सोचा खना। जि टाइम कोड याना ज्या थ्व थ्व सिन त थुलि बजे तक थुलि बजे तक काये छगू प्लानिङ दयाच्वनी नि। थ्व सिधयेके अले नयेगु दयाच्वनी। तर विभिन्न टेक्निकल प्रब्लम जुलकि नये खनी चाहिँ मखु, समस्या छगू व। मनोज निसें सुरुइ फ्यामिली सपोर्ट गुलि दु? फ्यामिली सपोर्ट ला दु। फुल सपोर्ट। मजा, फ्यामिली सपोर्ट मरुगु जूसा हे आः एनल छेँय् याकःचा जि, दाजुकिजा नं मरु, तताकेहेँ नं मरु। छि, मां, बा, मनोज। अले हजुरमां व हजुरबा। हजुर। जिपिं न्याम्ह खः। अले याकःचा जूगु हिसाबं नं आः भतिचा एज दयावःलिसे छेँय् नं छगू रेस्पोन्सिबिलिटी, छेँ भतिचा स्वये माःगु धयागु चाहिँ थ्व अवस्थाय् नं जस्तै मांपिन्सं चाहिँ आः थःत थाकु जूसां नं फाइनान्सियली चाहिँ का छं चाहिँ आः सपोर्ट या, छं चाहिँ ज्या या, यो किसिमको प्रेसर चाहिँ मरु। छु याये मं दु छं या नि, या अले जिमिसं चाहिँ खःतले चाहिँ छं पीर काये म्वाः धयाः चाहिँ धाइ, ड्याडी नं व हे खः। ड्याडी नं दाजुकिजा मरु? दु, अंकल छम्ह दु। ए, हजुर। छेँ आः चाहिँ जोइन्ट? अंकल पिं चाहिँ छुट्टै च्वनी। छुट्टै छ। हजुर। ए, हजुर। छिपिनि चाहिँ फ्यामिली सपोर्ट? फ्यामिली सपोर्ट दु। फ्यामिली सपोर्ट दयाः हे जि सायद थन तक। छाय् धाःसा आः मिसा मचा लिबाक च्वने मज्यू धाइ। सुटिङय् चाहिँ 9 बजे जुया, 10 बजे जुया, गबलें उनाले जिउ 12 बजे जुल। हजुर। अज्याःबलय् चाहिँ मम्मी, ड्याडीपिसं, जिगु दाइ, दाइ दु छम्ह। वय्कःपिसं चाहिँ ग्याइ खः, मखु ला, तर वय्कःपिसं सपोर्ट यानाः मखु जिमि म्ह्याय् चाहिँ, जिमि केहेँ चाहिँ मखुगु लँय् वनी मखु धकाः छगू विश्वास यानादिल नि, जुन व बियादिल, वय्कःपिनिगु सपोर्टं यानाः सायद जि थौं थन तक दु। वय्कःपिसं सपोर्ट याना मदीसा ला। दाइ नं छु फिल्ड? दाइ चाहिँ मेकानिकल इन्जिनियर, जिगु ड्याडी चाहिँ मेकानिक जुल, दाइ चाहिँ पिने दु, दाइ व भाउजू। अनि आः चाहिँ थन याकः म्ह्याय् जि, याकः म्ह्याय् खः, हजुर। दाइ, दाजु छम्ह, दाइ छम्ह, जि छम्ह। अले याकः म्ह्याय् जूसां जि चाहिँ काय् थें जुयाः च्वनेगु का। एकदम सपोर्ट, आउटगोइङ। यो पनि भतिचा, छिगु? छिगु ला दु, जितः नं सपोर्ट दु, तर सुरु टाइमय् चाहिँ भति त थाकु खः जितः नं। हजुर। आः सुटिङ धाल, छेँय् सी मखु दक्व चीज नं। अनि चाहिँ सुथय् प्याहां वनेगु, बहनी द्वाहां वयेगु, मखु ला। छु याइगु, गय् याइगु ला, भतला बनि ला धाइ। तर आः चाहिँ पहिला देखि सपोर्ट त सपोर्ट, तर पहिला पहिला चाहिँ भचा चाहिँ छु याः वना त सुटिङ ज्या मरु धाइ चाहिँ जू का, भचा मजू त ध्यान मरु। तर आः त थुया वल, बेसी आः झीगु ज्या खना वन, युट्युबय् स्वया वल, जस्तै आः जस्तै विभिन्न भाषाया जस्तै सर्ट मुभीत, हरेक चीज वयाच्वन नि त। आः काय्सिनं यानागु ज्या चाहिँ खनेधुंका चाहिँ थः मां बौयात ला प्राउड ला जुइ चाहिँ नि। ए जिमि कायं चाहिँ यानाच्वन धाइ चाहिँ नि। अब व जूसां देखि चाहिँ आः चाहिँ मरु का छाय् यानाच्वना, छु कारणं यानाच्वना चाहिँ मखु ला का। सपोर्ट त पहिले देखि दु, तर सुथय् न्हापां वनाः बहनी लिबाक वइ, अले छु याये माःगु थज्याःगु ज्या। मखु ला, थज्याःगु थज्याःगु सुथय् न्हापां प्याहां वनाः बहनी गुबलें गुबलें जा हे नये खनी मखनी सी ला। आः थः जा नये मखं, चान्हय् 12 बजे नयेगु छुं नं म्वाःला धाइबलय्। भचा अज्याःगु ज्या छु याये माल धाइ नि। आउटपुट स्वयेबलय् चाहिँ भति गर्व गर्व याइ, अले जस्तै छिमेकीपिसं नं छिमि कायं ला थज्याःगु फिल्म देकाच्वंगु खना धाइबलय् भचा प्राउड ला जुइ नि थः फ्यामिलीपिन्त ला, मखु ला। जुलय् चाहिँ आः ला न्ह्याग्गु बजे द्वाहां वःसां मतलब मरु, मखु ला। आः ज्या सिधयेका वल धाइ। आः सुटिङ ज्या चाहिँ जाजी मरु, आः अप्वः छ्वया बिल धाइ का। आः चाहिँ सपोर्ट ला पहिले देखि सपोर्ट, तर मस्यूबलय् चाहिँ आः पता वजी का। नत्र हे प्रब्लम मरु जितः चाहिँ आः